Ha ka 12 tarik uni u bnai u Perit Lyngdoh deilang wa ki paralok da pynman ki ya ka yakop khwi dakha hanan u Mayat Muksor wa em ha Mynsngat Motha. Hei wa ka song poisa ya kiwa jop da poi ka haduh 50 lak. Kiwa yoh ya ka prize wa nyngkong da yoh ki 5 lak. Kiwa yoh ya ka prize wa ar 3 lak. Katwa kiwa yoh ya ka prize wa le da yoh ki 2 lak. Kiwa yoh ya ka prize wa so haduh 40 tylli wan da yoh ki mar chi lak samen. Kiwa yoh ya ka prize wa 41 50 hajar tyngka. Neitæ kiwa yoh ya ka prize wa 42 da yoh ki 30 hajar tyngka. Katwa kiwa yoh khatduh kitæ ka prize wa 43 da yoh ki ya ka song poisa wa 20 hajar tyngka. Da em le ki consolation prize kiwa 20 tylli mar 10 hajar tyngka samen. Kamtæ kiwa chim bynta ha kani ka yakop khwi da wan ki da ki hajar ngut wow ya le u jop ya kani ka yakop. Hei wa ya ka 5 lak da yoh da u wan na ka chnong Pasi, ya ka 3 lak wan da yoh da u wan na Umsaw Maw Pyrhut Ri Bhoi, katwa ya ka 2 lak wan da u wan na ka chnong Smit Laitkyrhong. Ha kani hi ka juk ka sngi da sam le ya waroh ki khusnam cha kiwa jop. Kani ka nan u Mayat Muksor da man skhet ko ka thaw kawa yoh suk wei kawa heh bha. Hei wa da ye wow pynman ya kani ka yakop khwi. Wei em jngai na u surok psiang yow poi cha kani ka thaw kawa em le ya ka park nei bynta ki khynnah. Da pyntip le wa daw pynman biang ya ka yakop khwi ha kani ka juk ka thaw wei ka poisa daw bun chuh chuh ko. Hello. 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 Chwa wa poi cha ka jingsam prize, chi kyntien ar kyntien kitbok ki rwiang ai phi ki paralok parajor. Hamtam wa u ni u paralok da dep klam u. Tæ klam i da yoh da lai ba sa ka phang chi sendon. Aba in sam ni ka prize. Tæ chi kyntien ar kyntien. Yoh ai chwa i sar ba in kren khyndiat mo. Mo. Khublei shibun ia phi baroh. Kano ngi du kum ki police ni nga sut pynlap ya ka jingïaid beit ya ka jingïaid competition ka jong phi. Bad ha ka competition ngi don kiba jop, ngi don kiba rem. Na ngim leh ban duh jingkyrmen, na pyrshang, na pyrshang ki jingïaid. Tang kumta hi. Pynlun ai na ka prize ka jong phi. To, khublei chibun, da i sar. Tæ sngewbha khot ya i ba yoh na khon sngewbha wan sngewbha. Ka number ticket, ka ba yoh nyngkong. Sngewbha ya ap baroh khot no. Ka number ticket 2577. Ka jingkhia kani ka dohkha. 2 kilo, 24 gram. Thap ti paidbah waroh. Mo. Ta, peit i la yoh i. Tæ chwa wow, i yoh yoh chwa i. Nau ni nok klam kali, nei wan chnong phi ba. Na? Pasi. To kyrteng? Army Dkhar. Army Dkhar. To. Chi kyntien ar kyntien yow i ki jingklam heini. Tæ sngewbha ki paidbah ya cha chi kyntien ar kyntien mo. Tæ khot ya phi ba sngewbha i jingklam chi kyntien ar kyntien. Yow khublei phi waroh, paidbah da wan. Chi kani ka jingkhwai yong phi. Phi ñiew le ko jingñiew suk. Phi ko phi briang ya phi paidbah. Yow du le mo chaw rem, yow mo chaw rong. Ko bla u dang ko phu do ya phi. Lini chi prang sngi, ko tæ phi chi bon. Di ta ko. To, bon ya tu nong yoh de kana to i khwi u de di borom ya kor. To yoh khu de ni ya u yoh kawa a. Sngewbha wan? Ka ticket number, u yoh i war, 1179. Ka jingkhia kani ki kilo, 1 kilo, 982 gram. Khot yow sar, neita na Rymbai u man i, u sam i ni ka prize. Stop. Sngewbha wan? Sngewbha? Sngewbha yang ba? Yang ba ni? Yang ba lar ka usar? Yes. Tagi pat ba sngewbha yang thap ti ni to yoh ar. Wah, thap ti thap. I chnong phi ma? Na Bhoi. Na Bhoi ka kyrteng chnong. Umsaw? Mawpyrhut. Mawpyrhut. Kyrteng? Stanroy Teriang. To, khublei chibun ma. To, khublei chibun ma, to. To yoh khot yoh balai. Sngewbha wan? Khot ya i sar? Marbaniang, i u lan skhmat ban sam ya kani ka prize. Ka number ticket 2381. Ka jingkhia ka dohkha, 1 kilo, 882, sngewbha wan bha chi khmat. Sngewbha pait bha, ya toh kini baroh khat toh. Sngewbha, sngewbha. Toh. Toh pait toh, toh. Shim hai. Toh ki, toh. Yusan dur hai, toh. Em ni perlok ni. Toh. Da biang toh, khublei chibun ma. Ka shnong Laitkyrhong, napoh Thain Smit, na tai napoh Weh, na East Khasi Hills, toh. Toh. Toh, khublei chibun ma. Ka number ticket 2123, i jingkhia ka dohkha 1857. I jingkhia ka dohkha, sa sngewbha i thap ki baroh khat. Toh, ka shnong nei ba? Mawlum. Ka hap shai ba? Number ticket 1395, jingkhia ka dohkha 1 kilo 279. Number ticket 1979, jingkhia ka dohkha 1 kilo 276. Number ticket 2096, jingkhia ka dohkha 1 kilo 274. Number ticket 0715, jingkhia ka dohkha 1 kilo 271. Kani toh ka last luck. Ka last luck toh 1 kilo 271. 50 hajar.